Nini khe phang bwswk khamkha? Ani 150 ta moto khamkha. Nini mung khe? Ani mung khe Somojit Debbarma. Nwng bo kunu party bai kwrwngjak da tong nang kha? Party matlab ang khe to motha se khai tongo. Motha khe phano nini o bagano khopjak khna ta hwnkhe. Khopjak tin kha ta. Hwnkhe tabuk tam kok kwchanai nwng obo hai sok sok. Ani songmani tini o borokni bwkha bwtwi hai ma tongo abo hai rok pore dino buini atwi hai bagano ta sok sung ta. Nini khe phang bwswk khamkha? Ani khe to aro rubber prai 500 ta tongo. Motamoti jotono khambai khe. Nini bumung khe? Ani mung khe Tushar Debbarma. Nini khe nwng bo kunu party rok bai kwrwngjak da? Party o to mane ang party o involve tongo. Tam party khai tong nwng? Ang to BJP khai tongo. Hwnkhe nwng ki obo nini mo sokchai rijago naki ahaino kham nwng bobo hai wansok? Ang wansugo mo Tipra Motha rok sogo hwnwi ang wansugo. Tamni hwnkhe borok vote fail wngkha, tei jolijak kha. Borokno paiya wngwi borok bagano sokchai rikha. Nwng norok khorok bwswkni bagano obo hai khe sokjak kha? Aro tongo pajona. Pajonani bagan. Obo hai khe bwswk buphang rok khamkhana joto oro? Prai kom se kom bono ar je total norok pajona 2000 ba 1800 rok khe jesa kun bagan khamkha. Pajona bai. Nini bumung khe tamo kha? Ani bumung Topon Debbarma. Hwnkhe nini oro khe obo hai khe phang bwswk rok? Ani sare 500 buphang moto tongo oro. Rubber. Nini bo bini baksa no din horo no. Tini no horo iko khamo ta. Hwnkhe, 550 tongo na oro? 550, already khamkha ani. Jotono khambai kha? Jotono khambai kha, kaisa phano nai nai rikha guriwi, kaisa phano mane gap kwrwi kha. Nwng khe tamo khai tongmani? Ang to kunu khaiya, ang to government service khai tongo. Nini kebo bai walaimung rok khai tongo? Emne to ang to kunu walaimung to kwrwi. Hwnkhe obo bobo hai khe khamwi mankha na abo? Dak tam hin sanai. Ang to kunu party bai bo involve kwrwi, ekdom chakri khai tongo. Nini wansukmung khe obo soro soksa jakha na naki obo haino? Actually mo aswk bosor to kunu wngya, emne soksa jakha na ani dharna mo. Dharna to no. Soksa to tobdi khe hor nangna koi jata. Hwnkhe nwng tabuk tam nai? Obono tei. Obo to tabuk to soksa kha, dak je soksanai borok. Mane obo to rutugwi wngkui mankhe to sao, bono justice khlai mankhe sao to, karon obo hai to jotoni no phosol tongo. Karon obo hai khe khlaima chaya ani jora twi. Tam wngmani sakhe nini oro? Ni rang no nok soksa nai no. Obo hai borok. Chwng miya chini jidi mani pore chwng nogo janja hap tongkha, er pore motha khainai rok emon duskriti wngkha, hor 11 ta jotoi tinta bike motor kwthang kwthang khe kai waisa phano chiri khoklai tongkha lama botok. Er pore phung ai khe ang bagan naina hin phaikha, yang khamjak nukha. Obo koita somoi rok wng hwno obo anumanik? Obo anumanik horni 12 ta rogo sok khna hai ma tongo. Tei oro motamoti o 20 kani moto rubber khamkha. Nini khe phang bwswk rok omo hai? Ani prai 600 buphang khamkha. Hwnkhe nwng khe kunu party bai kwrwngjak da tam bobo hai tongmani nwng? Emne ang party o no kwrwngjak tongo. Tabuk block ni vice chairman khai tongo, emne khai. Aboni twi da risi wngwi sokka, tamo khai sokka, jolwi da sokka, abo saimanya. Kebo nwng bai obo hai walaimung rok khai tora tong? Walaimung to chwng kebo bai walaimung kwrwi. Hai phano tangwi sokka, nasilwi da sokka abo saimanya da. Hwnkhe nwng tabuk tam nai? Ang obono justice naio, je soknai, ang oboni oporo naio, ang justice naio, oboni ang khotiporon naio. Hwnkhe nini bumung khai? Ani bumung Mintu Debbarma. Nini no bo para? Chini mo Poschim Kunjubon ADC village, chini mo Goria Dophadar kami.